The Association for Democracy and Empowerment of Garo Hills today announced that an All Garo Hills Public Rally will be held on Monday to garner support to remove the present Chief Executive Member of Garo Hills Autonomous District Council, Rakesh Newar Sangma, from this prestigious tribal post. Speaking to the media, the President of Association for Democracy and Empowerment, Dalseng Bira C.H. Momin, said he has requested all the NGOs, social organizations and all the people to participate in this rally. "We will continue with our agitation until Rakesh Newar Sangma is removed from this post," Dalseng Bira C.H. Momin said. Uni gimin, ia plak an·chingni chanchianirangba an·ching jatni gimin, name chanchianirangde an·chingde, mikkangchinaba an·chingni jako dianio pangnan namgipa dilgiparang an·chingde donataba nangenga. Uni gimin an·chingna, inditan ia dakrikaniko dakrikenga, ia dakrikanio an·ching antigini, ong·a ingjok, da·o antiginiko gitalo ga·dapgen, an·ching iano strike ka·aba, una skang an·ching pen down. On·jaeming, A Sangma on·jaeming, sorry, Matchachi on·jaeming, bisongba court marriage ka·taijok. Miksong adamai, Gatok mahariba ra·chakjachim. Sua, Mrong mahariba ra·chakjachim. Maibana on·jachim bisongko, kimna dongna on·jachim, ne bisong court marriage ka·dake iba. Da·o dongaba, knaani gita Hindu bisong. Class 1oni Class 10onade Rakesh an·tangko Rakesh Newar ine seachimna. Indiba ja·manchi Class 10 soke matric sena skang bia an·tangko Newarko gale mangba Rakesh A Sangma ine sena. Sea. Da·o general electoral rollko dakani a·sel non-tribalrang bimungba aro de general electoral rollde. Uni gimansa bisong bimung do·ani gimin vote on·na team ani bisongde. Skangoni bisong ranta ka·ba, iano separate electoral rollko tarijani a·sel. Indiba jensalo iano separate electoral rollko taria, manu question nangjawa, an·tangko sanakoba nangjawa. Da·o MDCrang iako tarina lachim. Iako tarina ku·chakachim, MDC da lachim, ian disi ku·chakachim, ku·chakpaja. Uija. Singni